Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, хӀу деш ду, муха ду, могуш-погуш дуй, лар дуй? В общем, вай хьавеана волу братти, цхьа экстренный судный сила цу тӀехула, цхьа андагӀенера со. Цо ялийна цхьа переводчик яра гӀазкхи. ХӀокхо къамел деш, нацик судья и переводчик, цо перевод деш, къамел деш, хӀокхуьнан къамелах цхьа яша ца езаш, цхьа шен хӀумаш леладеш, цхьа иштта явно ненависть гучуяьккхина цо. И оцаг тӀаккха са а яра иштта, цхьа шо хьалха суд са а яра. Цигахь а иштта оцу переводчица ван дог йитина, цуьнца а жим аса дов даьккхира. Я подумал, Дала вай гӀазкхи хӀу дан кхобуш бу? Хьавеа-веанчу гӀазкхи переводчик веза бохуш, иштта и гӀазкхи дӀакхуьйлуш Ӏаш ду вай. И именно гӀазкхи вац кхин вега. И гӀазкхи мотт бийцар дуй. И вообще дӀадаьккхича хӀу дара те аьлла дагадеана цхьа резко. ХӀу меттиг хьабаьхкина. Цхьа экстренно политически хӀума хилча, я понимаю, нохчийн тӀе а озийна, нохчашка дийца ца лаьа вайн, ца хӀутту вай. Баш надёжный ца хета вай. Но шен вайша бу а надёжный волу нохчи хуьлу хьан везаш. ЦӀера дуьйна вайша берш хуьлу, кхин берш хуьлу, шен мотт хууш дуй, пхи-ялх шу даьлча, уже хьабаьхкина болчу нохчашна мотт хаьа. Так, я бу а болчаьрга, цхьа надёжный доверить, доверить дан йиш йолчуьнга, политик доверить еш. Важа гуманитарный гӀуллакх дохьуш ву веаниг, вуй тысячами уьш ма бу вайн. Цомгуш чохь доьзал гӀо волуш даьхкина бу, Дала маршалла дойла массарна. И санна берш бу, и санна болчаьрга, тем более, суна и гӀазкхи мотт ца хаьа, суна и гӀазкхи маттахь деша ца хаьа, дийца ца хаьа, суна сайн нохчи маттахь переводчик веза. Суна хьайогӀуш йолу протоколий лаахь, кхиегий лаахь, извещений лаахь, шайга нохчи маттахь еза, я не понимаю ничего, или же хьаяьй цо на немецком языке, никаких русских языков. На немецком языке хьаяьй цо, цуьнца и перевод дан нохчи везар шуна. И они сами будут ему платить. ГӀазкхашна ма ду цара платить. Иштта, и хӀума вай леладича, со вац шуна и мотт хууш, я суна и вайша вац шуна, сан чуьра стаг вац шуна и мотт хууш, цхьанний цунах гӀуллакх хилахьара бохуш, гӀуллакх вай нохчашца хилахьара массо а хӀуманна тӀехь, ну, возможно, сайна дуьхьа волуш вац шуна. Иштта ца хиъна, чӀогӀа накъостаца царна дагадеана. Иштта хӀума ду шуна. ТӀаккха вай и дийца дуьйладелча, тхуна гӀазкхи мотт хууш бац, я тхан цаьрца цхьа а хӀума касаться деш дац. Эцци оккупаци Ӏаш ду тхуна, но церан мотт я язъе, я деша тхуна Ӏама ца Ӏама, за эти несколько, за 20 лет тхан тхьовхалла тхан школаш ца хилла. Не то что русский, мы ни английский ничего не учили. Будьте любезны, пожалуйста, предоставьте нам переводчика. Милла вара, йо, гӀазкхи маттахь дуьйцуш ву со. В общем, тхуна тхайн нохчи переводчик веза. Аьлла, иштта хӀума дича. Цунах вай сийлахь хир дара, делахь хӀара нах хьан. Да, вайна шийрера цара шайн лабораторишкахь дуй, хӀара нах действительно хьан вехаш ма бу. ХӀорш вай гӀазкхи махкара хьан вехаш ву бохуш дийцахь, хӀорш гӀазкхи хӀу хьакхаделла ма бац, хьан хӀума долуш ма бац. Они думают, что если мы оттуда приехали, Сербера хьабаьхкина болу албанаш, косовцаш санна цара царна общий цхьа язык, понимание, хӀума ю моьттуш царна. Вай и яц аьлча, цецбовлуш. И они своих этих, в общем, лаборатория будут уже думать о нас по-другому. Да, в общем, совсем кхикъан ду. Цара хӀума дац церан. Ну, гӀазкхаш царна яла. Вай сийлахь ду шуна, вай гӀазкхи переводчик яцциг дахча, и гӀазкхи хӀета-вети оккхарна шайн жизнь цара безар болуш бац. Царна, цара перевод деш, цара бохам хьалуьйчу Ӏаштала, вай кхин баш ценить деш дац цара, иза хаьа суна. И вай массарна хаьа. Иштта аса хӀара извещение шаьш реза лахь бу. Дистхулар шу. Модич бахьа дара, кхидерг хьан чу ваьлча гайта, я шайгара иштта хьакъамел чу кхуссараш. Видео йина WhatsApp чу дӀаискъоссана. Иштта цхьа барт бен ца хӀунда хьовса дой да. Вайн переводчик шорт бу шуна Ӏаш, мотт хууш, хазнех санна цара, болх яца меттиг. Нохчиге переводчик вочу вай Ӏийр ду шуна. Аз гӀазкхашка вай садаӀатар ду шуна тӀаккха. ХӀара аз ас сай хуьйцар ду шуна на всякий случай.